Hello, ripengrang. Na·simang sakantikon ia gitalgipa vlog video-ona rimchaksoa. Da·alde chinga ia gilja nok tower-ko colour ka·enga. Ia niangaibo, ian dake gop saja gopko plaster, colour ka·enga, ia white cement nongenga. Name nikna gita man·jaenga sal dimele. Ia saksa nongengjok, angai paksako ka·enga. Ia bisongde paksako nongskajok. Nama hon ba? Namai ngaba? Nama ode nongaibo, nigen ka·sin sin. Ia nigen wilwile nongna gita nangenga, da·o iako chinga nongenga. Ian chingni Megua Songgitalni gilja nok ong·a. Tower-kode matchotaengjok. Ian tower da·o ia masang runa gita nangenga. Iana colour-ko ka·e masang rue ron·gen. Ian niaibo, ia gadangsakode matchotbajok. Da·o ia gnigipa gadangko nongna gita nangenga, iarangkode nongkuja. Ka·maona nongna gita nangenga. Da·al chinga nongatengjok. Ian chinga man·genma man·jawama da·al nonge nigenok. Tango matchotakoba mesokatgenok. Matchotaengjok. Ian last da·o. Mutu kete ua 14 nongengjok. Ia gimikko ian matchotjok. Ia gimikko ka·jok, ge·bri gimikko ka·jok. Ia gimikko da·ode kam ka·anirangko dontongna nanggenok. Ong·onna nanggenok. Da·o matchotjok. Ian matchotaniko na·simangna anga mesokatenga. Ia da·alni kamko. Da·al ian chinga ia gnigipa gadangko 14 nonga matchotaha. Kamde iasan ong·aigen. Da·alde dontongna nanggenok. Da·o ripakna gita nangenga, ba·ra surichi ripakengjok. Ian da·alde dontongaigenok, da·alni video-de iasan ong·gen. Ia video-ko nisogipa sakantikon rimchaksoa. Changsatai mitelaniko on·atenga, mitela.